Per i 40 ani de l'autonomia nueva dl Südtirol à l Di dla Cultura Ladina tl Palaz Widmann a Bulsan pità nfurmazions plu sota dal pont de ududa ladin. I ladins dl Südtirol se n sta miec permez a chëi dl Trentin y dantaldut de Belun. Y de chësc ne se rënd truepes mo nia cont, iel unì dit a Bulsan. Purempò se tratela zën de purté inant soluzions a descriminazions di ladins. Aldò dla normes de lege ne à n ladin nia la puscibltà de deventé vizepresidënt dla Jonta provinziela. Chësta descriminazion muessa tumé per renfurzé nsci la posizion di ladins ora dla valedes ladines. Weil wir sagen immer wieder, wir haben drei Volksgruppen und drei Sprachgruppen in unserem Lande. Ja, die sollen auch nach außen irgendwie zum Vorschein kommen, so wie wir drei Schulmodelle haben. Warum sollte man nicht auch in der Regierung die Möglichkeit haben, dass alle vertreten sind? Aber letzten Endes, ein Landeshauptmannstellvertreter ist halt der Stellvertreter des Landeshauptmannes, das heißt, er vertritt den Landeshauptmann, und warum soll das ein Ladiner nicht können, ein Italiener schon? Ma l ie dantaldut na posizion, dijon ma, ulache l vizepresidënt ie laite tl guviern provinziel, ulache l vën tëut la majera dezijions al didancuei, dijon ma, nce aministratives y de preparazion a normes de lege, y perchël ie chësc dessegur na posizion che fossa da cialé de arjonjer. Te chisc tëmps de crisa finanziera dl Stat talian ie nce la Provinzia sfurzeda a sparanië. Sce l unissa smendrì la Jonta provinziela, pudëssela tl daunì deventé strënta per n assessëur ladin. N muessa dì che ie son dla minonga dantaldut che la lerch sarà for per la persones. Y sambën che l sarà plu rie che la lerch sibe spartì su do grupes de reprejentanza. Nce sce chësta ie na particularità de nosc Südtirol. Ma n muessa nce dì che sun chësta particularità iel for stat cialà. Y perchël me pënsi che la cumbinazion da una pert de na persona ladina che reprejentea i ladins tl Cunsëi provinziel arà nce for post te na Jonta provinziela, nce sce l unirà smendrì a set, ma per l post che i ladins, nia mé l'mpurtanza, l post che i ladins à te Südtirol. Perchël vëighi positivamënter chësta problematica y speron che la sibe nce for nscila. Tl Di dla Cultura Ladina ne se àn nia desmincià di trëi chemuns ladins tla provinzia de Belun. L presidënt dla Provinzia à dit che i parlamenteres da tlo ie unic damandei de purté inant l resultat dl referendum di trëi chemuns de Sëuramont per pudëi fé pert dl Südtirol. L assessëur ladin se damanda che per tré pea chisc trëi chemuns storics dëssel unì jit la streda dl'Euregio. Per capì cie che suzed cun i ladins, iel de bujën de cunëscer cie che ie stat. Nsci àn te trëi referac pudù mparé a cunëscer miec la situazion ladina te l'autonomia dl Südtirol. L prufessëur Rolf Steininger à rujenà de coche l ie unì a se l dé l segondo statut d'autonomia. L prufessëur de storia Georg Mischì à pona prejentà la storia di ladins danter l 1919 y l 45, fajan referimënt ai tëmps dl fascism che à spartì la populazion ladina. L ambolt de La Val, Franz Complojer, à purtà dant la puscibleteies che l segondo statut d'autonomia à cuncretamënter pità ala jënt ladina. N prospetiva dl daunì vëniel laurà ora na revijion dl statut d'autonomia che dëssa tò demez la descriminazion di ladins, nce per ncëries plu autes. Wir haben einige Dinge zurzeit, die aufliegen. Erstens einmal ist es so, dass zurzeit zum Beispiel ein ladinischer Vertreter in der Landesregierung nicht Landeshauptmannstellvertreter werden könnte. Oder dasselbe gilt auch, was die Gerichtsbarkeit anbelangt, weil hier vorgesehen ist, dass nur Deutsche und Italiener da sind, paritätisch. Und das ist einfach nicht recht. Warum soll jemand, der an der kleinsten, aber der ältesten Volksgruppe oder Minderheit angehört, warum soll er nicht auch alle Rechte haben? Das ist nach meiner Meinung eine Diskriminierung. Und deswegen haben wir bereits beschlossen, dass wir auf diesem Weg weitergehen. Einerseits, was Radio anbelangt, dass alle die gleichen Rechte kriegen, auch eine eigene Abteilung, was die Richter anbelangt, dass wir dort auch ladinische Vertreter namhaft machen können. Auch wenn wir eventuell als deutsche Volksgruppe verzichten müssten, trotzdem bin ich der Meinung, dass wir dieses Recht aufrechterhalten müssen, auch was die Kommissionen anbelangt, dass die Ladiner in Kommissionen drinnen sind, auch wenn sie proporzmäßig nicht die notwendige Anzahl haben. Ich glaube, das müssen wir machen, wenn wir gerecht sein wollen. Und deswegen werden diese Schritte weitergehen. Te na ntervista iel unì fat na nterpretazion di cuntenuc dl danmesdì. Alessandra Scorrano, funziunera ladina a Persenon, à damandà na rë de cuntac per i 1500 ladins dl Südtirol che viv ora dla valedes ladines. L assessëur provinziel ladin ti ani 80, Hugo Valentin, nvieia la populazion a se dé da fé per renfurzé la posizion di ladins nce ora di luesc ladins.